Moin! Un frohe Oostern ok noch. Weet ji, wat för mi dat Schöönste an dat ganze Oosterfest is? Dat dat kien Zeitung geven deit. Ja, denn bruukst du ok nix över dissen ollen dösigen Brexit lesen. Also, disse Diskussion üm den Brexit, de geiht mi so wat von op'n Sack. Dor denkt jo nüms mehr an irgendwat anners. Ik ok al nich mehr. Also, ik heff sogor al use Katt op den Namen Brexit dööft. Ja, eerst maakt mi dat Ding nachts waak. Denn maak ik de Döör open, dormit se rut kann. Un denn blifft se eenfach op de Swelle stahn un överleggt, of se nu rutgahn schall oder binnen blifft. Ja, dat is jo meist as en Telefonat mit mien Mudder. Du hest ok al sevenmal Tschüüs seggt un immer fallt ehr noch woller wat in, wat se denn seggen will. Un ja, denn telefoneert wi doch wieter. Minsch, gifft dat denn kiene eernsthaften Themen mehr, över de wi snacken köönt? De ARD, de stellt de Lindenstraat in. Ja, dat is doch mal wat. Minsch, wenn de Brexit endlich mal vonstatten gahn is, dat eenzige Slimme, wat passeert, is doch, dat wi use Zauberlehrlinge nich mehr na Hogwarts schicken doot. Ja, also, de veraarscht us doch, de Briten, dat segg ik jo. Ja, irgendwann kloort de op, dat de jüst en ne'en Film mit Monty Python dreiht hebbt un dat wi en Hauptrull afkregen hebbt. Ja, un wat maakt wi Europäer? Wi geevt Opschuuv. Opschuuv bit to'n 31. Oktober. Hebbt ji mal in'n Kalenner keken? De 31. Oktober, dat is Halloween. Ja, dat kann jo woll noch en ordentlichen Graus geven, ne? Horror warrt dat. Na ja, aver mi schall dat egal ween. Also, ik hool dat nu vöran mit Asterix, ne? Asterix hett ok seggt, de spinnt doch, de Briten. Dat segg ik jo. Also, wi hebbt wohrschienlich usen Flughaven in Berlin noch ehr fertig, as dat de Briten wirklich rut sünd ut de EU. Oh, mi schall dat doch egal ween. Schöölt de sik doch an'n Moors kleien. Mi interesseert dat nich. Ik wünsch jo jetzt jedenfalls en fein Oosterfest. Proost un bit bold mal, jon Buur Decker.